Кудымкарскӧй аптекаэзын одзлань горалӧ боярышник нима настойка гӧгӧр бум. Кин да мый понда небӧны этӧ спиртнӧй веськӧтан препаратсӧ, пондыліс тӧдны миян съёмочнӧй группа. У нас в городе огромная проблема, значит, с употреблением с аптек разного рода, значит, боярышник, перцовка. Эта проблемаыс пондіс интересуйтны Сергейӧс неважын. Том морт казяліс, кыдз сылӧн соседыс год гӧгӧр ни быд лун аптекаись босьтӧ не ӧтік бутылочка спиртосодержащӧй седативнӧй лекарствоэз и, кыдз позис тӧдны, используйтӧ нійӧ не назначеннё сьӧрті. И неоднократно я сам видел, значит, как подростки покупают и взрослые. Хотелось бы, чтобы у нас, может, как-то наши чиновники помогли в этой, я считаю, острой проблеме. Сэтшӧм препараттэсӧ аптекаын босьтны абу сьӧкыт. Вузалӧны быдлӧ, а нельки даже 11 час бӧрті. Петӧ сідз, мый терапевтическӧй средствоэс пӧртчӧны алкогольнӧй юаннэзӧ. Быд годӧ сё унажык морттэс боярышник да перцовка юӧм бӧрсянь отсӧт понда локтӧны наркологияӧ. На сегодняшний день ситуация с алкогольной зависимостью в Кудымкаре и в Кудымкарском районе остается очень сложной и напряженной. Сейчас вот я вам приведу несколько цифр, которые, естественно, отразят всю эту обстановку на этой территории. То есть наркологическая заболеваемость на 100 тысяч населения составила с алкогольной зависимостью в 2012 году по городу Кудымкару 186, в 2013 году она уже как бы составляет 205,6. Мукӧд веществоэзлӧн крепытыс 70 градус гӧгӧр. Отсалӧны нія сьӧлӧм понда, но кӧр юан уна, позьӧ отравитчыны. Пантасьлӧны уна случайез, кӧр этна лекарствоэсӧ юӧм бӧрын отир кулӧны. Кыдз висьталӧны медиккез, этна препараттэс лыддиссьӧны неэффективнӧйезӧн. Это больше препарат гомеопатического уровня, то есть он малоэффективен, и врачи лечебные никогда, терапевты, кардиологи никогда этот препарат не назначают для лечения сердечной патологии. Тува нима городын боярышник вузавны дугдісӧ. Сідз кыдз таво дзик ӧтік месяц коста эта препарат юӧм бӧрсянь кулісӧ 11 морт гӧгӧр. Челябинскӧй областьын алкогольнӧй зависимостьсянь пессьӧны общественнӧй акцияэз отсӧтӧн, и, кыдз позис тӧдны, результат ныись петӧ вылын. Если проблема видится, то можно принять ограничения и выходить с законодательной инициативой, допустим, что по включению вот этих спиртосодержащих так называемых лекарственных препаратов, да, в список, которые должны выдаваться по рецепту, ну, как кодеинсодержащие лекарственные вещества. Сергей надейтчӧ, мый законнэзӧ пыртасӧ колана вежсьӧммез, и спиртосодержащӧй препараттэс пондасӧ вузассьыны врач рецепт сьӧрті. Эд том морт аслас синнэзӧн адззыліс, мый алкоголь содержащӧй лекарствоэз вузалӧны нельки учӧт челядьлӧ. Надежда Кривощёкова, Дмитрий Буланов, Денис Дульцев, Вести Кудымкар.